Si zame ou resevwar enn kol telefonn depi Minister Lasante ki pe dir ou, ou nom lor contact tracing, e demin nou pe vinn fer enn tes avek ou alamezon, mo dir ou pa bizin pran okenn traka, swiv sa konsey ki mo pe donn ou la, e answit ou vinn donn lerezilta. Bon, li bon ki nou informe lopinion, learn, practice, propagate, parey kouma nou drwa lopinion, dapre human rights, dapre nou konstitision Moris, me nou limit noumem a linformasion. Nou pa pe dir dimoun al servi linformasion pou al fer ninport ki kiksoz ki pa korek, mem okenn kiksoz ki li ilegal pou zot gagn problem. Nou limit noumem a conscious awareness, partaz lopinion. Mem bann profet dan lepase, zot ti limit zot mem avek pas lemesaz klerman. Donk, mwa osi, seki mo pe fer, mo pe pas enn mesaz klerman, se donk zot kapav konpare. Azordi la, aktielman, dan lemond konsernan sa problem epidemi, pandemi ki ena la, nou ena de kalite lopinion ki prevalor. Ena enn lopinion ki pe domine, se sou diktatir l'OMS. Donk, tou seki l'OMS pe dir, bann la pe swiv, pe ale. Get l'OMS, get sa, get bann gro zot, ki kalite l'OMS, ki kalite ipokrit. Li kouma, OMS seki? Se kouma Satan an personn pe vini pe dir zot, li pou amenn zot ver paradi. Nou get, par exanp, li vini, zot dir pou Lenn, zot dir Lenn kouma, India can do it, India can do it, we trust India, India can do it. Ki inn arive la? Zot pous India pou al ver enn bann solision. Get, zot pou trouve India pou vinn parmi 10 premie pei pli infekte. Lerla mo pou explik zot kifer India pou vinn parmi 10 pei pli infekte, ki de rezon prinsipal. Donk, nou vinn lor nou issue konsernan ki pou arive si zot gagn enn kol telefonn pou zot al fer tes COVID-19. Nou ena enn lopinion ki pe dir kouma se enn pandemi ki finn orizine sovsouri ek serpan, se pa enn melanz sovsouri ek serpan. Li sot dan Wuhan, li kit tou bann lezot landrwa dan Lasinn, li al Lamerik, e Lamerik li enn pli boukou. Li al dan Itali, li al dan Lerop, tou sa. Vwala, ok. Sa lopinion ki bann la pe amenn. Aster, ena bann conscious people, boukou dan lemond, ou trouve, mo ti fer enn video kot mo montre ou dan enn group, dan Angleter, dernierman ki mo ti gete, ti ariv 45 000 dimoun. Kot bann la finn pran konsians ki se enn radiasion 5G. Dimoun pe kontamine avek 5G e radiasion. Ok? Me nou remersie le Tou-Pwisan Die, mwa mem mo finn fer bann resers, bann letid, mo finn trouve remed pou sesi, seki apel earthing therapy. Parski nou vinn lor, kouma mo ariv lor sa konklizion la, kan zot pou get koumansman, kan zot pou lir listwar, kan bann la ti fer tes 5G, 298 zwazo enn kou ti sap dan lesiel ti tonbe. Ti ena bann kanar dan bann lak delo, zot ti pe plonz zot latet dan delo. Letan nou pran sa bann reaksion la, letan nou gete, nou trouve ki ti arive. Pa ti ena okenn bann zanimo lor later ti mor. E la, an se moman, ou trouve boukou bann pei ki an liver ki pe gagn sa. Normalman, dimoun an liver ki li fer, li met soset, li met soulie, li met legan dan lame, donk li pa konekte avek later, earth. Kan mo pe dir earth, mo pa pe dir ou al mars pie ni lor marb, ou pou al gagn freser. Seki mo pe dir ou, kan ou gagn resevwar kol telefonn la, toutswit, rod enn plas dan ou lakour kote ena later, later, mars pie ni lor later. Mars pie ni lor later. Donk, e enn plas ki, ankor, sa li pou bien efikas, me selman, malerezman, ou bizin gete ki bann la inn dir ou pa sorti deor, swa la ou kapav gagn kontravansion. E lor rebor delo, lamer, lor rebor delo, lor sa disab la, se enn plas kot ou pou kapav discharge ou lekor depi sa bann radiasion la. Get mo enn pwin tre inportan, seki yer dokter ti vinn dir lor televizion. Seki mo konpran, enn lafami, tou dimoun finn gagn sa, exsepte enn zanfan. Kouma zot pou explik sa, dapre sians tradisionel? Dapre sians tradisionel, kouma zot pou explik sa? Zot finn vinn fer nou krwar ki met mas pou pa gagn sa virus la, me zanfan la eski ti met mas? Non. Zanfan la eski ti res 1 met distans avek bann dimoun la? Non. Me kouma zot pou explike ki sa zanfan la inn gagn sa, zot pa'nn gagn sa virus la? Donk, mwa, explikasion ki mo pe vinn explik zot, nou finn fer enn letid la pou mo kapav kone kouma nou kapav prepar bann antenn la pou nou pran bann ekses sa bann 5G la, pou nou kapav discharge dan later, sou earthing. Donk, mo pe etidie ki so wavelength. Dan mo etidie wavelength 5G, bann short wavelength, li 10 milimet, 1 milimet a 10 milimet. Donk, si sa bann fami la finn infected avek 10 millimeter wavelength, 10 millimeter wavelength, bon, sa 10 millimeter wavelength la pou li al dan poumon enn zanfan, zanfan so poumon tipti, li pa gagn lespas. Li pa gagn lespas. Donk, seki mo pe demann avek bann dimoun, zot tou, si zot kapav fer li, zot ena bann plas kot zot kapav konekte avek later, through earthing. Oubien, enn remed tradisionel, zot pran enn kouyer disel, zot met dan enn kivet delo, apre zot met zot lipie ladan pandan 5 a 10 minit. Oubien, si zot mezon ena proper, korek, hein, fode teste par bann teknisien avan, si ou tir li, ok, li efikas, ou kapav pran enn difil ki ou konekte dan later la, ou kapav konekte li ninport, mem dan ou lame, me ninport kot sa, ou kapav fer mat avek li, bann zafer lorye tou avek li, ena tou lor DIY, lor YouTube, ena li, kouma ou kapav fer bann earth mat, kouma ou kapav fer bann earth pillow, ena lor YouTube, ena bann dimoun kapav fer li bann ring, konekte. E mwa, mo sigzer sesi, kan ou trouve, e enn lot zafer pou inform zot, kan ou get lor recovery, kan ou get lor coronavirus update, kan ou get lor kote recovery, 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 premie pei ki paret lor lalis ki pankor ena recovery, se Mauritius. Donk, nou met an dout e nou met an kestion nou sistem lasante a Moris. La Reunion ena recovery. Donk, dan lalis la, pran depi lao vini, premie pei ki pena recovery se Moris. Me, mo rasir zot, si zot esey earthing therapy, vedir zot konekte earth dan koneksion, zot met enn kab avek enn dimoun sou earthing, zot pou kapav discharge depi sa wavelength sa, e nou pou ena pli boukou recovered, nou kapav recovered a 100%. Vwala, enn mesaz mo pe pase for, tou dimoun zot kapav koumans fer earthing therapy. Earthing therapy se kwa? Parski mwa, nou lekor li enn antena, nou resevwar bann wavelengths, nou resevwar bann frekans. Donk, seki nou fer atraver earthing, nou discharge nou lekor depi sa bann frekans la. E seki zot, 5G so frekans li tipti. Donk, se pou sa ki arive ki li bloke kelkepar par la, li tipti, bann tipti frekans, 10 milimet. Donk, seki mo pe dir zot, seki zot fer, zot fer earthing therapy, zot discharge zot lekor depi tou bann toxin, tou bann frekans harmful pou zot lekor, e ena enn sians ki existe depi bien lontan. Kouma mo dir zot, mem Moiz, kan le Tou Pwisan ti swazir li pou al fer kanpagn, pli gran kanpagn ki finn existe lor sirfas later, kanpagn kont Faraon, so premie etap ki the Almighty ti dir li, tir to sandal, to dan vale sakre, tir to sandal, ki fer pou charge li avek pure electrons. Pita mo pou explik ki apel pure electrons, ki apel unclean electrons, pita nou pou explik la spiritielman kouma li vini, kouma li fonksione. Me la, seki mo pe demann zot tou, pas lemesaz, fer earthing therapy partou, e sa zanfan la finn prouv nou enn kiksoz vremem inportan, ki zanfan la li pa met mask, li pa gagn korona, zanfan la li pa res 1 met distans avek personn, li pa gagn korona. Donk, ena enn problem, seki diktatir OMS pe vinn inpoz nou. OMS pe amenn nou ver depopulation program e li pe al ver collapse of the economy. Se pou set rezon ki pou trouv Lenn pou monte, pou vinn parmi 10 premie, parski enn, se, li pou perfectly match lor depopulation program. E konsernan ekonomi, kan ou tap world clock debt, kan ou get bann pei so det internasional, ou trouv Lenn parmi bann pli andete, e malerezman, Moris, li pei pli andete ki ena dan Lafrik, Moris, se Moris. E ou gete, kan ou get lor Wikipedia, Moris li lao, boukou lao lor kote andetman. Ou konn ena 148,000 dolar par latet nou det ki nou ena, nou, mo bann Morisien. Donk, seki mo pe dir, seki bann la pe collapse ekonomi, ki fer bizin collapse ekonomi, e nou, nou ena solision, nou kapav, kan bann la pe collapse ekonomi, ki nou kapav fer. Kan bann la finn esey collapse ekonomi avek lor Lasinn, li pa finn marse. Parski Lasinn, li ena enn fason ki li finn kone kouma li pou gard so yuan. Bann la pa'nn kapav. E osi, li pa finn les diktatir OMS domine. Bann la, ni Google, ni YouTube, ni Facebook, ni WhatsApp, nanye pa rantre dan Lasinn. Bann la kontrol sever. Zot finn resi met enn frin avek diktatir OMS, donk ou finn trouve ki finn ena enn ameliorasion. Mo pou fer enn apel avek zot pou zot practice earth therapy, zot kapav fer resers lor la, zot kapav update nou mem, zot kapav partaz avek nou mem zot bann dekouver, e la nou pe travay lor enn antena kouma pou kapav capture sa bann excess 5G la, pou nou discharge lor earth, earth. E enn zafer ki mo pe dir zot, dapre seki mo pe remarke, gouvernman Moris li pa kone, me mwa, mo ena linpresion ki Huawei ek Lasinn, zot kapav aksede tou sa bann kamera ki nou ena la. Alor, donk, seki mo finn konpran ki bann nasion pe rant dan enn sal zwe, e gouvernman, mo asir zot, gouvernman pa kone ladan. Dapre seki mo pe gete, mo pe obzerve, seki Lasinn kapav gagn akse avek tou sa bann kamera ki nou ena dan Moris la. Donk, nou vinn lor nou size, earthing therapy, fer enn letid lor la, learn, practice and propagate. Zot tou seki zot kapav fer, discharge zot lekor avek sa bann elektronn la. Sa se enn lopinion. Nou pa bizin zot servi lopinion pou al fer ninport ditou personn, ni pou al kre laenn avek personn. Parski nou bizin propaz nou lopinion avek lamour, lape, lazwa, larmoni. Donk, fer earthing therapy, discharge zot lekor depi tou bann elektronn ki ena, zot kapav, mem si dimoun pa pe gagn difikilte, zot kapav enn kivet delo, enn kouyer disel, met li ladan, 5 a 10 minit toulezour, zot pou trouv rezilta. E koumsa, anfin, ki nou, lil Moris mem, nou kapav sov nou pei depi enn viris ki bann la pe dir invizib, zot pa pe kone, zot depi ler la, nou pa pou kapav donn mo isi tou lor la, parski zot pa kone ki ete, zot pena remed. Me nou, nou pe amenn enn bon ideal e nou pe amenn osi enn solision ki zot pou trouve li efikas, accurate, e zot kapav fer earthing therapy avek bann dimoun ki finn infected, zot gete, effect, enn effect mirakile, mirakile zot pou trouve, zot trouve tou sa bann dimoun la, zot pou recover dan pli bref dele. Zot, se earthing therapy. Mersi.